Memasuki ruang adat, handalo lipu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang saya hormati, sebagai penghormatan kepada Bapak Camat Batuda'a Pantai, akan dilaksanakan ngopangge lo adati, yaitu adati tilolo yang akan dilaksanakan oleh Bate lo Limutu to Donggala bilo-bilo Batuda'a Pantai. Untuk itu, kepada Bate kami persilahkan. Eyanggu, amiyatiya donggo mopodungga lo adati lo tilolo, Eyanggu. Donggo potoli lo taman. Bapak dan Ibu hadirin yang saya hormati, sebagai informasi kepada kita sekalian bahwa rombongan adati tolobalango bersama pemangku adat utusan keluarga calon mempelai laki-laki telah tiba di depan rumah keluarga calon mempelai perempuan. Sebelum rombongan adati tolobalango memasuki rumah kediaman calon mempelai perempuan, pemangku adat utusan keluarga calon mempelai laki-laki tolobalango akan diletakkan di depan para pembesar negeri. Yang pertama diletakkan yaitu tonggu. Tonggu adalah adat pembuka kata atau hu'o lo ngango. Setelah diserahkannya ngopangge lo adati timamango lipu meyalo adati a'ato dalalo, diperkenankan rombongan adati tolobalango, utusan keluarga calon mempelai laki-laki, memasuki rumah kediaman calon mempelai perempuan dan mengambil tempat yang telah dipersiapkan di bulita adati tolobalango. Dipersilahkan kepada calon keluarga mempelai laki-laki. Ma toduwolo. Wu'udiya talu-talu de halipa lo kambungu botiya, ode sara-sara'iya, ode tuwani imamu hadiriya, pidu-piduduta de mongowutata utoliya, to'u woluwo lamiyatotiya ma pilotolodungga mayi li Ka Haji mopo'ota u timamango, to sa'ati botiya dila hula potolo tabi-tabi ma popotoduwolo. Jo, toduwolo. Jo, toduwolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ta pilo'uda'a lamiyatiya, Bapak Camat Batuda'a Pantai. Ta pilo'uda'a lamiyatiya, Bapak Kepala Desa. Bapak, Ibu, para pejabat, mantan pejabat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, keluarga besar calon mempelai laki-laki dan keluarga besar calon mempelai perempuan yang berbahagia, serta tamu undangan yang dirahmati Allah. Puji syukur marilah kita panjatkan atas kehadirat Allah keluarga atau musyawarah antar orang tua calon mempelai laki-laki dan orang tua calon mempelai perempuan. Adapun prosesi adat tolobalango akan kita saksikan sebentar nanti. Pernikahan anak laki-laki kami, Usman Mahmud, dari keluarga Bapak Azis Yusuf dan Ibu Hadijah Ibrahim, dengan anak perempuan kami, Aulia Marjun, dari keluarga Bapak Wahyudin Marjun dan Ibu Lico Luawa. Untuk itu, Bapak dan Ibu hadirin yang saya hormati, akan kita saksikan bersama prosesi adat tolobalango antara pemangku adat Lundu Dulungo Layi'o, utusan keluarga calon mempelai laki-laki, Bapak Rija Sultan, dan pemangku adat dari calon mempelai perempuan, Bapak Abdul Karim Mustafa, dengan melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Akan kita saksikan prosesi adat tolobalango antara pemangku adat. Ma toduwolo. Isi pembahasan pada tolobalango ini, yaitu tentang mahar, mas kawin atau mahar, telah diungkapkan oleh pemangku adat. Mahar dari pernikahan anak kami ini adalah sebuah Al-Quran, seperangkat alat sholat, serta sebentuk cincin emas seberat 2 gram. Yang kedua yaitu ongkos sekitar 40 disambut dengan tuja'i mopobotulo. Ma toduwolo. Handalo lo lipu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adati lo Suwawa Limutu Hulondalo, ma mayi tupa-tupalo, wawu popobotulalo, wonu dila popobotulalo, ma donggo tolungolo. Adati lo Suwawa Limutu Hulondalo, mayi tupa-tupalo, tupalayi odiya, bubato ma losadiya, mongobubato ma hadiriya. Bangi mota bangi, bangi mota hiyangi, hiyangi mota to dala, podapata pohandala, hungo lo ayu sagala. Bisimila mopodutu, to payu Hulondalo Limutu, butuwalo to wombato, mayi taluwa bubato. Bolo-bolo o tangato wawu tombito, omoluwa mopo'ayito. Dulahu u mopo'ayito modehu to dulahu Hamisi, to tanggal 17 Agustus 2022, 15 Muharram 1444 Hijriah. Alhamdulillah, mailoto ma hepilatatiya, lo'iya li utoliya, dulahu Hamisi, 17 Agustus 2022, di Wilidia. Eyanggu, amiyatiya mopodungga lo yiluma. Bismillah. Bismillah. Acara pohuli, pohutu sekaligus mongabi. Eyanggu, amiyatiya mopodungga pohuli lo pohutu. Otile, tile pomayi, otile potuwotayi, tuwotayi to madala, pilandanga kabatala, pilango, pilowula, ota-ota, bala-bala, ma botiya, punggala, punggala, punggala. Prosesi adat tolobalango dan dutu. Untuk itu, marilah kita tutup acara pada sore hari ini dengan melafazkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.